Yaku towkan ni kray, rawa mu kana. Bluhing do ini ku kla, asi ka saw mniq bnux sa. O, isu ni snluan su suxan o, ngalun su ni bbarigun su hug? Aji hug djiyun su nanak hug? Aji hug ngalun su saw mndka omiyage, sbgay su lupung hug? O, duma na o, ini smalu ta o, miyah marig. Seejiq ka miyah marig. Marig. Yasa ini hmuma, yasa smuyuk uri ni mdjiyax. Ya, manu smuyuk ksun sa? Smuyuk gasil o, smuyuk gasil. Smuyuk sun, siyukun han o. Nuqih ha. Nuqih. Do siyukun kana han, idan dika. Ngalun bi sngkingal snluan, antay tutuy do. Siyukun da, siyukun ni. Nuqih ha, 苧麻 ga, 苧麻 ksun ha, kiya. Nuqih. Kiya wana nuqih ka sbiyaw, kiya ungat ana manu. Kiya ni, mkla su balay ka murug endaan rudan, saw tntunan su kray ni towkan. Suyang balay. Saw nii ka knkla kndsan Truku suxan. Knklaan su isu o, ita Truku suxan o, manu ka pusu balay pnyahan ta lukus ta hug o? Lukus ta wa? Nuqih. Ya. Nuqih ni tminun. Tminun ka kuyuh, smalu ubung ka snaw. Ida snaw kana ka smalu ubung. Ubung, ubung sun. Snluan Truku uri ubung. Ya, snalu rudan sbiyaw. Kiya kla, rudan ta nanak ka mkla ga, niqan ka sayhu na mkla bi uri o. Duri ga. Smalu. Rahuq na ubung do o, niqan kiya knqaya na, daqut ka manu ksun tngahan kiya. Manu ki, daqut manu. Ida ta muda tminun saw qabang ga, knqaya na, niqan na kla sa kiya. Kiya, kana saw bgiya ni, dsayan ni, kana kiya, ida snalu uri. Snalu su putus, msa smket djima putus, sburaq, buji. Lala bi klaun su ni o. Ya. Lala bi klaun su. Mnda ku smiling kngkingal alang, ini do mkla sun. Ni smbu buji o, aya, sa mangal pusu bnuqil. Skuy, skuy. Suxan ka Truku ga lala bi knlgan ka smapuh. Ya. Saw ka tmukuy, kmtuy, smapuh utux rudan. Srngaw mu kari Klwaan hini. 我們以前太魯閣族有很多祖靈祭，包括收割祭、播種祭，還有我剛才講的祖靈祭。 Lala bi ka seejiq musa teumal ni musa mqaras hiya o, smapuh utux rudan. Sayang ka nii o ga hdun kari da, Mgay Bari ksun. Quri saw nii o, knklaan su hug o? Ma ksun Mgay Bari hug o? Mgay bari ksun do o, hnu ki da, mgay saw utux ha. Muway utux, mgay bari. Kika kari sun mgay bari da kiya, sayang ki da kiya. Sbiyaw han ta, huya sun rmngaw ka yamu sbiyaw? Manu kiya? Saw mgay bari ni asi mkla. Sbiyaw huya msa rmngaw. Smapuh utux. Muway, smapuh utux. Mkla su meuwas Truku? Rngay ka ilung ni, nasi su mkla. Mkla ku, mkla ku. Ku meuwas mino. Ini ku hari do, ano do. Niqan na klaun su uwas Truku, pyasan na mniq yamu ani. Sangiyan to, rimoy maku ri, rimoy maku rimoy awa. Isu tami masinaw, supu ta kingal wasa paduin sa. Han, han, ta, ta, siap, ta, siap. Rimoy maku dawin daha. Mkla su bi meuwas lo. Imi wa indo wada msangiyan kana do wada rudan da. Seuxal kmrut ta babuy ka, prngat ta babuy ka ita Truku seuxal o, muda mangal hiyi babuy ni kndka o gmaxun na quri sbiki, aji hug tmaku? Smapuh nanak kingal ruwan sapah hiya. Smapuh manu hug rudan nanak. Mhuya ka sami horo seuxal na. Smapuh nanak o, asi ka niqan saw mnarux sapah su ga. Niqan saw naqih na. Kika smapuh. Ungat ka sbiki, ini sapuh sbiki. Sbiki wa nay. Sbiki, ungat mkan sbiki ka ita Truku sbiyaw. Laqi smbarah dua ki da. Sbiyaw o ungat mkan sbiki. Smapuh do, smapuh saw uqun ta ga. Smapuh saw supu mowsa bbuyu tu ka. Mowsa bbuyu kika supu smapuh, dsun ta ka bais ta. Kiya do smapuh. Smapuh kingal bru babuy haw, rudux haw, tama rudux haw, saw kiya ka smapuh. Nhuya msa muda ka Klwaan ta sayang o, kika mha mrana ka dduuy ta quri kari Truku ita lqian sayang horo? Lnglungan su. Yasa sayang do o, malu balay ka sayang da, sbiyaw haya, no ku tiyah kiya ha. Sbiyaw ga, yasa naqih bi uda ka rudan sbiyaw, ini duwa rjingun. Ini biyaw smipaq, ini biyaw mkeekan. Tai saw rudan sbiyaw. Sayang do, paah ta ita 美國, 中華民國 ni do, 美國人 do, kika miyah psduhay ita Yisu sama da, haya. Miyah psduhay kari Utux Baraw. Kiya do, paah hiya ka malu kana ka alang ta uri da. Mkeekan uri, ndka uri. Sbiyaw o mkeekan o. Ngabil rjingan. Niqan siida, knaqih su do rjingun siida ga. Kiya da, paah hiya do, smkun lnglungan da. Smkun lnglungan ka, nasi saw yaku da, han man sen sa sen to. Smkun lnglungan da, ya han, strung tahi ti da. Tami masih na do, spida na saw sukan hal kiya, uqun na da. Mkan, saw kiya ga sbiyaw, saw kiya ga sbiyaw. Sayang do ini saw ki da, paah 中華民國, Kurismas, niya Kurisciyang da. Kurisciyang sun ka, Kuris Yisu sama, ha. Snduhay ta Yisu sama da, ciyang. Paah Amerika ki da. Amerika. Bilaq su seuxal siida o, niqan ka qnbhangan su paah pprngagan ka rudan o, quri saw ndaan Nihung tnegjiyal ni aji hug, tnegjiyalan ndaan hug? Seuxal na. Sbiyaw Nihung o, maka rudan ta sbiyaw ga, rudan nami yami o, mniq 奇萊北峰 hiya. Do, priyax yama do, miyah smbu tayhu, 奇萊北峰, 奇萊北峰 hiya, 南峰 ka haya. 北峰 ka yami hini haya. Paah hiya do musa powsa tayhu ni buun dha ka Tpuqu truma. Kiya do tama nami do o tmikan uqun ni hanya ka lpun na. Mangal masu ni anu tmikan do kika paanun dha ni dsun dha ni, musa tliing dangaw gai, dgiyaq gai da. Musa tliing hiya ka dha, dsun dha hiya ka uqun dha. Saw kiya, dsun kana laqi. Kiya da saw kiya ka hnu, mkeekan siida ga. Tgahici nhay da ha. Tgahici nhay ni da. Kiya ni, ya bi 1914 hngkawas na siida o, thowlang Nihung. Qnita mu paah patas ni o, ngahan na o, Sakuma Samata. Sakuma Kineng. Sakuma Samata, Sakuma rmngaw ka isu sayang, ingkuk dmngan na. Kiya ni ngahan na Cukuku o kari Klwaan o, 佐久間左馬太. Miyah kmrmux mkan alang Truku hini. Ya. Kiya ni qbhangan mu o wada buun Truku si sdagan quri yayung Tpuqu truma ga. Mniq hiya msa. Ya. Sa ku ma samat ta ga srngan hensai ngo duwa ka isu le. Kiya ni quri saw ndaan ni ka Truku ni Nihung pnstrngan dha muda tmgjiyal o niqan ka klaun su srnu hini hug? Nihung ni Truku a. Yasa dhiya do muda seibac sun manu da hnu ga. Ya, manu seibac sun? Seibac sun da. Phuqil Truku ga. Phuqil sun da. Mkeekan phuqil da ga. Daw phuqil ka Truku. 哦，不要。 Nda seibac sun seibac do kari Nihung ki da. Kari Nihung seibac. Srngaw da. Nda seibac, nda seibac Truku. Kika ima ka mnrngaw, yasa ini tladay, ini baka o smbu Mona Rudaw. Mona Rudaw do, ini baka ka dhiya da. Mkeekan da. Kiya do miyah miying Karingku da. Karingku do, paah 奇萊北峰 ayus truma, kika saigo bi alang Tpuqu. Alang Truku ta ita, 奇萊北峰 na ka truma hiya ga. Kiya do mniq hiya ka alang ta ita. Kiya dhiya do tmikan kana masu ni musa tmliing dgiyaq gaing balay o. Niqan lhngaw dha ni tmliing hiya lhngaw kana dhiya. Kiya do tmikan. Kiya dha malah kana ka sapah dha ni rpun dha, dhiya sa muda kmrmux ka Nihung da. Paah baraw smbu tayhu, 砲彈, paah 奇萊北峰 hiya. Smbu do ptucing truma ka tayhu dha kniwa hnang do. Dhiya do musa miying lhngaw yama gaing ka dhiya da. Ka dsun dha kana laqi dha. Saw kika ndaan rudan ta. Kiga ichiban 最後 alang ka Tpuqu da. 最後 alang Karingku kiya. Cih hini ndara. 他的意思哈。 奇萊北峰啊，奇萊主峰，奇萊北峰啊, kika ichiban takai da. Ayus Tpuqu da kiya, ayus dha. Ayus dha paah bukuy ya, Truku bukuy ya. Ayus Truku bukuy. 所以就 Ini duwa musa ta bukuy miying samat uri, abunai, phuqil ka dhiya uri. Truku bukuy. Truku bukuy ya. Ini duwa hmrinas miying samat ita hini dhiya uri, saan dha phuqil kman. Niqan ka puniq ichiban malu, lala bi hnu qaya o Karingku. Truku Karingku yasa niqan Ajiyung mniq hini. Mniq hini ka sapah na Ajiyung. Truku Ajiyung. Teywan. Kiga mniq siyaw silung ni. Niqan klaun mu kibiso a. Truku Ajiyung ngahan na. Eko. Kiga paah hiya ka Truku. Paah hiya ka Truku ita 奇萊北峰 do, miyah ni, miyah marig. Mangal samat ta tngulaw. Tngulaw sun o rbnaw bi rqnux. Urung na ga. Urung na. Manu ama, urung na tngulaw. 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 Rbnaw bi rqnux do. Rbnaw bi urung na. Kiya do smbu dha puniq, saan dha maduk kana o. Kiya do wana ita ka 東花蓮 hini do, 東花蓮 Teywan da. Ini pkeekan kiya Teywan ni hnu. Kiya do miyah paah yama o mangal samat o, paanun dha kana ka qaya na da. Saan dha priyux o puniq ni uqun. Maka buwax, miyah mapa cih buwax ni bali, lala bi sun dha yasa niqan Teywan hini. Kiga naqih bi ga ita Truku do kiga mblaiq balay da, ksugun dha balay. Maka paah bukuy ita, Truku bukuy ya, miisug balay, taya mani ka puniq ka dhiya wa. Niqan ka puniq da dha hiya o, snalu daha nanak ni. Sqama, sqmaun ka gadiq ni, niqan rangah bling ni o, msa ka puniq o. Ida puniq ni te. Niqan rangah hindo sana sa, pis sa do. Kika hana pung sa kida. Usuy kiya. Ini saw nari puniq ida deka mrata, hngkoy. Lala bi uri. Lala bi uri. Saw kika ndaan Tpuqu. Ka hdo ini baka do kika hlun hini ka, hlun ka kaysu hmjil da. Talay bi hmjil, hmjil kana o ida kana Truku a. Kana truma kana ka wada hlun kana kido. Hlun do. Icibang hici bi hlun do Tpuqu, icibang bi thiyaq alang. Kiya do, yahan hmjil do, ungat niqan da. Hndo hmjil kana ka Nihung do. Ungat niqan thngay kana ka Truku ka siyaw yama da. Kiya do, yami do, niqan kingal Tumu. Ubang daha hlun siyaw ita, suni kungsi ani. Suni kungsi, ini sruwa, nsa mita ka Tumu. Kiya do, miyah do, miyah thjil siyaw silung hini da. Siyaw silung hini do, dalih silung do. Ana ko wa, miyah tahini da. Kiya miyah hini ka Tumu kal mngaw do, kika smalu alang hini Tpuqu. Ungat kana da hici bi ka yami, hici bi ka Tpuqu da, alang Tpuqu a. Mbasi sugan ka Truku lo, yabi piya jiyax do wada saan smku da siyapa? Wada manu kiya? Mbasi wada ungat ka kingal sapah hini. Piya jiyax do wada skuun da sugan? Ini biyaw wa, ini biyaw, ini saw sayang. Nasi saw mhuqil sayang o, saw bitaq mkdha ni mktru do. Wada skuun. Smalu haku, smalu saw lbuun daha. Lbuun daha pala pungu paru qabang. Msa qaqay daha, msa ni kmuhi do. Saw ni ka lbuun da. Mniq nanak tuma srakaw daan sa kiya do. Kiya. Nasi saw i hnu do, psaun daha lbngun daha tuma srakaw daha. Nasi saw ida ini daha psai ga ida aji psaan. Lbngun maha ini saw tuma srakaw do, nganu ka srakaw han. Kiya do kmari guqu ni saw tuku bi sana do. Tmkmu ka sbiyaw ini saw, ini ta ksaraw ka sbiyaw. Ida msa kana ka baga ni, ksun kana ka baga ni, qaqay ni. Kiya da, lbuun qabang da. Lbuun qabang, lbuun ida hnu pala pungu deni kiya do. Kmari dxgal, kmari dxgal lo kido pok sana da. Bngun da. Lahak da ga su piyasan hini sayang lo. Niqan ka spuwas hini sayang dole. Kdaan su uwas Truku, aji ho knkadan sayang ga. Nasi aji do uwas qluli ga duwa uri. Uwas qluli manu kiya? Piyasan saw bblak sayang ga duwa uri. Niqan kdaan su. Ana manu duwa. Hune mali kido. Hmut pnaah binlungan su, ilang smalu kari ilang. Mqaras su muwa. Hune madi suwang da su muwa. Hune madi do, anu kido. Nihung, duwa uri. Nihung kiya. Pklici ki hama. Wada msang yan hari duwa. Hmut, marah kari duwa ini huya. 人死てる限りは、どこまでも探し続ける恋で暮らす。 涼しき木漏れた私でも、骨まで、骨まで、骨まで愛してほしいのよ。 哎，漂亮啊！ Da suyang, kida suyang, kida bi muwas lo. Ani, ini ku kla lala, wada mu shngiyan kana.